بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وە خێر. مانگ رەمەزان مبارک بوود لە لیدان، روژ و نمازدان لەتی قەبول بوود، ان شاء الله. ئەلەی حەڵەقە توام رادان کەمی قسە بکەم لەبان کتاب خودا، لەبان قورئان عەظیم. ئیمە هایم لە ناو مانگ رەمەزان. مانگ رەمەزان یەکی لە خصوصیەگانی وتمە پیدان، ئەنەهو قورئان لە ناوی داوەزیا لەبان پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی و بنەماڵەی. خودا تبارک و تعالی قورئانەگە داوەزانەی لە ناو مانگ رەمەزان لەبان پێغەمەر. کی داوەزانەی؟ جەبرائیل داوەزانەی، سەڵام خودا لەبانی. طبعا بعضی لە براگانم، لە خوەشکەگانم، لە خوەیانە قورئانەگە داوەزیایە، یعنی گشتی نویسیایە حازر ناو وەرەقە و جەبرائیل هاوردیەسەی ئەرا پێغەمەر. ئەلوا نییە. قورئانەگە وەخت ئوشیمن داوەزیایە، بعضیگیشی لە خوەیا داوەزیایە وەی شکڵەیسە، چوین ئیمە لە ماڵ هەیەکێک نوسخەیەک لە قورئانەگە دیرێد لە ماڵ، لە خوەیا قورئانەگە وەی شکڵە داوەزیایە. نە، ئەلوا چشتی نییە، نە ئەلێوا داوەزیایە، نە داوەزیایە لە ناو ئەوراق. قورئانەگە وەخت ئوشیمن داوەزیا، داوەزیا وە قسە، وە قسە، نە وە نویسانن. جەبرائیل، سەڵام خودا لەبانی، کە خوەی سفەی وەحی بردیە، خودا تبارک و تعالی ئوشدە پی بچوە را پێغەمەر، بوشە پی ئەی سورەتە بخوەنێد، ئەی ئایەتە بخوەنێد، ئەی ئایاتەیلە بخوەنێد، کەم کەم. طبعا دو تەفسیر هەسە. یەک تەفسیر ئەنەهو قورئانەگە وە یەک جاو داوەزیا لە ناو مانگ رەمەزان، وە قسە، وە قسە داوەزیا، یعنی بەس قسە، سەوت، لەفظ داوەزیا. دویاوسا پێغەمەر کەم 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 وە ئەمر خودا هەم وە ئیعاز جەبرائیل ئوشدە پی ئەی سورە بخوەن، ئەی ئایەتە بخوەن لەیرە. ڕەئیگ ئەیەسە، ئوشدن قورئانەگە لە ناو مانگ ڕەمەزان وە یەک جاو داوەزیا لەبان سینەی پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان بنەماڵەی. دویاوسا پێغەمەر کەم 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 لەلی دەرکرد و را عاڵەم خوەنستیە تا ئەی 23 ساڵە، تا فەترەی نبووەتی و ڕسالەتی کە خوەی 23 ساڵە، 13 ساڵ لەلی لە مەککە بی و 10 ساڵ لەلی لە مەدینە بی. ئەیە ڕەئیگە. ئەو ڕەئیەگە ئوشێد نە، قورئانەگە داوەزیا لە عەرشەو، لە لەوحەو داوەزیا را بەیت المەعموور وە یەک جاو، لە بەیت المەعموورەو کەم کەم داوەزیا لەبان سینەی پێغەمەر. جەبرائیل وە کەم کەم داوەزانیسەی لەبان سینەی پێغەمەر، حەسەب ئەو واقعە و حەسەب ئەو مناسبە و حەسەب ئەو حکمە. فعموما ئیسە قورئانەگە ئەگەر گشتی داوەزیا لە ناو مانگ ڕەمەزان، ئەو کەم کەم لەلی داوەزیایە، فقورئانەگە داوەزیایە لە ناو مانگ ڕەمەزان. یا داوەزیایە، خوەی طبعا قورئانە وە یەک جاو داوەزیا لە مانگ ڕەمەزان. بەس اختلافەگە ها کورە؟ اختلافەگە ها ئیرە، ئەنەهو وە یەک جاو داوەزیا، داوەزیا بان پێغەمەر یەکسەر تا داوەزیا بەیت المەعموور. ئەیە خلافەگەسە. عموما ئیسە ئەیە بوود، ئەوە بوود، قورئانەگە داوەزیا لە مانگ ڕەمەزان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. خودا لواش: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. کتاب هدایەتە، داوەزیا را خاتر هدایەت بەشەریەت. خاس، مانگ ڕەمەزان 30 ڕوژە. لە چ ڕوژیک، لە چ شەویک داوەزیا؟ مانگ ڕەمەزان 30 شەوە، 30 ڕوژە. تەحدیدەن لە چ ڕوژیک، لە چ شەویک داوەزیایە؟ خودا ئوشێدن لە قورئانەگە لە سورەی قەدر: إنا أنزلناه في ليلة القدر. یعنی قورئانەگە داوەزانیمنەسەی لە شەو قەدر. شەو قەدر کەیە؟ وتمە پیدان، ڕەوایات ئوشێدن مەحسوورە، یعنی حەسر کریایە شەو قەدر. ڕەوایات حەسری رامان کردگە لە بەین ئەی سێ شەوە، 19 لە مانگ ڕەمەزان، شەو 21 و شەو 23. و بڕیگ هەسە لە ڕەوایات ئیمامەگان ئوشن رادان حەسری کەیمنە بەین دو شەو، تا کەمی سووکەو بکەیمن لە باندان. تەمام؟ حەسری کردنە لە بێن شەو 21 و شەو 23. بەس خوەی لەیلەت الجەهەنی، ئەی شەوە معروفە، ئەنەهو ئوشن لەیلەت القەدر خوەی لە شەو 23 نزیکترە لەو باقی شەوەگان. تەمام؟ خاس. القرآن ئوشن معصوم. القرآن ئوشن معصوم. یعنی چە معصوم؟ ئەی قسەیشە توایم بزانیمنەی. ئیمە قسەگمان هابان قرآن. سە زانستیمن قرآن داوەزیا بان پێغەمەر و قسە و لە مانگ ڕەمەزان و لە شەو قەدر، ئەی گشی زانستیمنەی. ئەی قورئانە ئوشن معصومە. یعنی چە معصومە؟ معصومە یعنی غەڵەت لە تی نیە. معصومە یعنی زیایە لە تی نیە. یعنی چتی زیایە لە تی بودن قسەی خودا نەوت. کەم لە تی نیە. یعنی بشیمن چتێ ری قسەی خوداسە کەمەو کریایە لە تی. تەمام؟ نە زیایە هاتی، نە کەم هاتی، نە غەڵەت هاتی، نە ئشتباه هاتی، نە سەهو هاتی، هیچ لە تی نیە. قسەی خوداس تبارک و تعالی. قسەی خوداس. قورئانەگە کتاب معصومیگە. توێنیمن بوشیمن، توێنیمن بوشیمن کەمی مسامحەی شانەو قسەگە، توێنیمن بوشیمن ئەی قورئانە کتابیگە معصوم، داوەزیایە لە معصومەو ئەرا بان سینەی معصوم. توێنیم ئەلوا بوشیمن، توێنیم بوشیمن ئەی قورئانە کتابیگە معصوم، لە خوداوە داوەزیایە، معصومە خودا، داوەزیایە ئەرا پێغەمەر، معصومە، وە طەریق جەبرائیل، معصومە. ئەیە عەقیدەمانە. خودا معصومە. معصومە لە چ ناحیەی؟ درو نیەدەت خودا تبارک و تعالی. خودا تبارک و تعالی أصدق الصادقینە. تەمام؟ خودا معصومە. جەبرائیل معصومە. معصومە یعنی چە؟ یعنی اشتباه نیەکەت. خودا بژدە پێ ئەی سورەتە داوزنی بان پێغەمەر، بچد داوزنیدە بان یەکی تر. ئیوە ژنەفتینە وەی تهمە. ئوشن ئیوە شیعە لە نمازەگەدان وەختە سی جا دەس بەرزەو کەین، ئوشین: «خان الأمین، خان الأمین، خان الأمین.» یعنی جەبرائیل خیانەت کرد. خودا وتە پی قورئانەگە داوەزنەی بان ئیمام عەلی، فداوەزانەی بان پێغەمەر. نعوذ بالله، نعوذ بالله. تهمەی باطلیگە. عموما، فخودا معصومە. جەبرائیلیش معصومە، قورئانەیش معصومە، پێغەمەریش معصومە. ئەیە عەقیدەمانە ئیمە. خاس. ئوشن القرآن معصوم. لە چە وتیمن؟ من الزيادة والنقيصة، نە زیای هاتی، نە کەم هاتی. تەمام؟ لئن ئەگەر زیایە لە تی بوود، کەم لە تی بوود، نیەتوێنیدن دی احتجاج بکەید وە پی، نیەتوێنید دی لەبانی ڕی بکەید. ئەگەر زیایە لە تی بوودن یجوز تو ئەو زیایە، لەبان ئەو زیایە ڕی بکەید، ئەو زیایە قسەی خودا نییە. تەمام؟ فخودا تبارک و تعالی وەختە داوەزانەی، داوەزانی وەی شکڵە، نە زیای، نە کەم، نە خەتەء هاتی، داوەزانێ و خودا خوەی تبارک و تعالی ئوشت من تکفل بیمە وە حفظی، حفظی کەم، یە قسەی خوەمە، حفظی کەم لە تحریف، حفظی کەم لە زیادە، لە کەم، لە خەتەء، لە یە گشتی حفظی کەم. چون حفظی کرد خودا؟ حفظی کرد وە پێغەمەر و ئیمامەگان. حفظی کرد وە پێغەمەر و ئیمامەگان. خاس. خودا تبارک و تعالی لەناو قورئانەگە، لەناو سورەی حجر، ئەلوا ئوشت، ئایەت 9: «بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.» خودا ئوشت ئیمە ذکر، ذکر یعنی قورئان. خودا ئوشت: «إنا نحن نزلنا الذكر.» خودا ئوشت ئیمە قورئانەگە داوەزانیمنە، «وإنا له لحافظون»، ئیمەیش مقەیەتی کەیمن لە انحراف و لە زیادە و لە کەم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. نزل القرآن من المعصوم وهو الله تعالى عن طريق المعصوم جبرائيل، وهو جبرائيل على المعصوم وهو النبي صلى الله عليه وآله. ئەیەشە زانستیم دی. خاس، چە دیریم دی قسە لەبان قورئانەگە؟ فرە قسە دیریم لەبان ئەی قورئانە مبارەکە، ئەی قورئانە کەریمە، قسەی خودای عەظیم، گشتی نوورە، گشتی حکمەس، گشتی هدایەس. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هدى للمتقين. خودا ئوشێد کتاب هدایەس. لە ناو سورەی بەقەرە، بدایگەی، بدایگەی. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، یعنی شەک لەتی نیە. چەس ئەی کتابە؟ هدى للمتقين. کتاب هدایەسە. کتاب خێرە. کتاب تشریعە. ئەحکام هاتی، قوانین هاتی، سنن هاتی، ئەحکام هاتی، موعظە هاتی، قەسەس هاتی. ئەیە گشتی را خاتر هدایەت بەشەر. دی چە دیریمن؟ دیریمن ئەی قورئانە کە خوەی قسەی خوداس تبارک و تعالی، وتیمن زیایە لەتی نیە، تحریف لەتی نیە، خودا حفظی کرد و پێغەمەر و ئیمامەگان. ئەی قورئانە معجزەی پێغەمەرە. معجزەی پێغەمەرە. پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی، دو نوع معجزە داشت. یەکیک ئەوە بوی لە حیات خوەی، وشنە پی معاجز ئانیە، مانگەگە کردە دکتە، کوچک لە ناو دەسی قسە کرد، دارەگە کەنیا لە ڕیشە و هات، هات ڕی کرد، حەیوان هاتە زوان، تەمام. فە خودا سبحانە و تعالی فرە هیشت معجزە لەبان دەس پێغەمەر دەربچدن، ئەرا خاتر ئەو کەسەیلە لاروو ئیمان نەیاشتن وە پێغەمەر تا ئیمان بارن وەپی، تا بیشن یە ڕاس پێغەمەرە. وەداخەوە چەنیک پێغەمەر ئەی معجزە رایان خستەو دەیشت و معجزە نیشانیان دا، هەم لە ئەخیرەو ئیمان وەپی نەهاوردن. فرە فرە کەمیک لەلیان ئیمان هاورد وە پێغەمەر، فە وتنە پی ساحرید، ئەیە سحرە، وتنە پی کاذبید، درو دەید، وتنە پی مەجنونید، شیتید، وتنە پی کاهنید. فرە فرە قسەی گەن وە پێغەمەر کردن، وەداخەوە. فە یەکی لە معجزەگان پێغەمەر قورئانە. وشنە پی معجزە خالدە. خالدە یعنی چە؟ یعنی هەر لەو ڕوژە ئەی قورئانە داوەزیاسە بان پێغەمەر، لە ئەوە ڕوژەو داوەزیاسە بان پێغەمەر تا ئمڕوو، تا ئمڕوو و تا ڕوژ قیامەت هەمینت معجزەی پێغەمەرە. ئەی معجزە نیەمرد. ئەنبیاگان وەختە مرن، معجزەگەیان مرد وەلیانەو. بەس پێغەمەر وەختە مرد، ئەی معجزەیە مەند، نەمرد لە شوونی. تەمام؟ فە یەکیگ لە معاجز پێغەمەر ئانی بو، وەخت خوەی بو، خەڵاس بو. یەکی لە معاجزەگانی قورئانە کە خوەی خالدە، تا ڕوژ ئمڕوو تەحەدای گشتی کەدن و تا ڕوژ قیامەتیش مینید ئەی قورئانە تەحەدای گشتی کەدن و یەکیگ وەکی باردن. ئایەتیگ، سورەیگ کەس نیەتوێنێد باردن. فە قورئان معجزەی پێغەمەرە، سەڵام خودا لەبان پێغەمەر. فە ئەخیر قسە وە نیم دەقە، ئەی قورئانە ئەحکام فرە دیرت. ئەوە یەکی لەلی تعظیمی بکەیم، یەکی لەلی تەقدیسی بکەیم، یەکی لەلی احترامی بگریمن قورئانەگە، ئیهانەی نەکەیمن، یەکیگ نەنەدەی زەو، یەکی پا نەنەدە بانی، یەکیگ نەیلدەی پیسی بڕەسدە پی، تەمام. و یەک حکمیش فرە مهم، دائما بخوەنیمنەی، خاصەتەن لە ناو ئەی مانگە لاروو قورئان لەتی داوزیە. قورئانەگە بخوەنیمنەی، ئەوەڵ جا صح بلا بخوەنیمنەی، ئجا گەرە بفامیمن، سیم جا طبقی بکەیمن. یەکم جا صح بخوەنیمنەی، دوم جا بفامیم خودا چەوشت، سیم جا تا طبق ئەو قسە بکەیم کە خودا لەلیمان توادەی. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم و حەڵەقەگەم تەواو بی، شمە پیدان ڕوژ و نمازدان قبول بوود، خودا وفقدان بکەد ئەرا گشت کار خێریک ان شاء الله. ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن و شمە پیدان چەوڕی بکەن تا سوو، تا ئەو موقع شمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدان.